ຄົນລາວເຮົາ 99 ເປີເຊັນ ທີ່ຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກຄຳວ່າໂບຣກເກີ ນອກຈາກນັກເທຣດ ແລະ ນັກລົງທຶນ. ເພາະສະນັ້ນ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາບອກວ່າໂບຣກເກີນີ້ມັນແມ່ນຫຍັງ. ຄຳວ່າໂບຣກເກີໝາຍເຖິງນາຍໜ້າຊື້ຂາຍຫຼັກຊັບ ຫຼື ເອີ້ນວ່າຄົນກາງທີ່ເຮັດໜ້າທີ່ເຊື່ອມລະຫວ່າງນັກລົງທຶນກັບຕະຫຼາດຮຸ້ນ ເພື່ອຊ່ວຍໃນການຊື້ ໃນການຂາຍໃຫ້ເກີດຂຶ້ນໄດ້ຈິງ. ຍົກຕົວຢ່າງ, ຖ້າເຈົ້າຢາກໄດ້ຮຸ້ນ, ເຈົ້າຕ້ອງຊື້ຮຸ້ນຜ່ານໂບຣກເກີ, ຈາກນັ້ນໂບຣກເກີສົ່ງຄຳສັ່ງໄປຫານັກລົງທຶນອື່ນໆ, ເຈົ້າຈຶ່ງຈະໄດ້ຮຸ້ນນັ້ນ. ປຽບເໝືອນແພລດຟອມອອນລາຍທີ່ໃຫ້ບໍລິການລູກຄ້າ ເຊັ່ນ ຟູດແພນດາ, ຊັອບປີ, ລາຊາດາ. ແອັບພວກນີ້ລ້ວນເປັນຄົນກາງໃນການຊື້ຂາຍ. ເຊັ່ນ ຖ້າເຮົາຢາກໄດ້ສິນຄ້າ, ເຮົາຕ້ອງສັ່ງຜ່ານແພລດຟອມພວກນີ້, ແລ້ວເຂົາກໍຈະເອົາສິນຄ້າມາໃຫ້ເຮົາ ໂດຍເຮົາເສຍຄ່າທຳນຽມເລັກໜ້ອຍ. ໂບຣກເກີກໍເຊັ່ນດຽວກັນ. ແລ້ວໜ້າທີ່ຂອງໂບຣກເກີມີຫຍັງແດ່? ໜຶ່ງ ເປີດບັນຊີລົງທຶນໃຫ້ລູກຄ້າ, ຊ່ວຍໃຫ້ນັກລົງທຶນສາມາດຊື້ຂາຍຮຸ້ນໃນຕະຫຼາດຫຼັກຊັບ. ມີທັງບັນຊີແບບເງິນສົດ, ບັນຊີມາຈິນ ແລະ ບັນຊີເດໂມ. ບັນຊີແບບເງິນສົດ ຄືເງິນສ່ວນຕົວຂອງເຮົາທີ່ເຮົາໂອນເຂົ້າໄປ. ບັນຊີແບບມາຈິນ ກໍຄືບັນຊີທີ່ເຮົາຢືມເງິນຈາກໂບຣກເກີ ແລະ ບັນຊີເດໂມ ກໍຄືບັນຊີທົດລອງທີ່ເຮົາສາມາດຊື້, ຂາຍ, ເທຣດໃນໂບຣກເກີນັ້ນ. ສອງ ສົ່ງຄຳສັ່ງຊື້ຂາຍແທນນັກລົງທຶນ. ເມື່ອນັກລົງທຶນຕ້ອງການຊື້ ຫຼືວ່າຂາຍຮຸ້ນ, ໂບຣກເກີຈະເປັນຜູ້ສົ່ງຄຳສັ່ງເຂົ້າລະບົບຕະຫຼາດຫຼັກຊັບ ໂດຍເສຍຄ່າທຳນຽມໃຫ້ໂບຣກເກີເລັກໜ້ອຍ. ຕາມໂບຣກເກີວາງອອກ ຈະເສຍຄ່າທຳນຽມ 0.5 ຫຼຽນ ຫຼື 1 ຫຼຽນ ຫຼື ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ, ກະແລ້ວແຕ່ຄຳສັ່ງທີ່ເຮົາຊື້ໄປວ່າຫຼາຍ ຫຼື ໜ້ອຍ. ສາມ ໃຫ້ບໍລິການ ແລະ ຊັບພອດນັກລົງທຶນ. ໂບຣກເກີຈະຕ້ອງມີທີມງານຄອຍໃຫ້ຄຳແນະນຳ ແລະ ແກ້ໄຂບັນຫາທີ່ເກີດຂຶ້ນໃນລະຫວ່າງການຊື້, ການຂາຍ, ພ້ອມຕອບຄຳຖາມ ຫຼື ຂໍ້ສົງໄສຂອງນັກລົງທຶນທີ່ຕ້ອງການຄຳຕອບ. ສີ່ ດູແລ ແລະ ຈັດເກັບເອກະສານການຊື້ຂາຍ ເຊັ່ນ ລາຍງານການຊື້ຂາຍ ຫຼື ໃບຢັ້ງຢືນການຊື້ການຂາຍ. ເຊັ່ນ ໂບຣກເກີທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໃຊ້ຢູ່, ເວລາທີ່ຊື້ ຫຼື ຂາຍ, ມັນກໍຈະບັນທຶກໃນແອັບໂບຣກເກີ, ພ້ອມນັ້ນກໍຍັງບັນທຶກໃນຈີເມວຂອງເຮົານຳ. ນອກຈາກນັ້ນ, ໂບຣກເກີກໍຍັງດູແລເງິນຂອງເຮົາທີ່ເຮົາໂອນເຂົ້າໄປ. ເຊັ່ນ ຖ້າຫາກວ່າຖ້າມື້ໃດໂບຣກເກີລົ້ມ, ທາງໂບຣກເກີກໍຈະຊົດເຊີຍ ຫຼື ໂອນຮຸ້ນຂອງເຮົາໄປຫາໂບຣກເກີອື່ນ. ເພາະສະນັ້ນ, ຖ້າຫາກເຮົາຈະເລືອກໂບຣກເກີໃນການລົງທຶນ, ເຮົາກໍຕ້ອງເບິ່ງວ່າໂບຣກເກີນີ້ເປັນແນວໃດ, ມີຄວາມໜ້າເຊື່ອຖື, ມີຄວາມໂປ່ງໃສ ແລະ ມີຄວາມປອດໄພບໍ່? ນີ້ກໍຄືສິ່ງສຳຄັນໃນການເລືອກໂບຣກເກີ. ຫ້າ ໃຫ້ບໍລິການດ້ານອື່ນໆ ເຊັ່ນ ບໍລິການລົງທຶນຕ່າງປະເທດ, ບໍລິການກອງທຶນລວມ, ລະບົບເທຣດອອນລາຍ ຫຼື ປ່ອຍກູ້ໃຫ້ນັກລົງທຶນ. ແລ້ວລາຍໄດ້ຂອງໂບຣກເກີມາຈາກໃສ? ໜຶ່ງ ໄດ້ມາຈາກຄ່າຄອມມິດຊັນຈາກການຊື້, ການຂາຍຂອງນັກລົງທຶນ. ເຊັ່ນ ໃນແອັບຂອງຂ້າພະເຈົ້າໃຊ້ຢູ່ກໍຄື IBKR ເຮົາອາດຈະເສຍໃນການຊື້ການຂາຍ. ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຊື້ຫຼາຍ ຂາຍຫຼາຍ ເຮົາອາດຈະເສຍຄ່າທຳນຽມ 1 ຫຼຽນ ຫຼື ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຊື້ຂາຍໜ້ອຍກວ່ານັ້ນ ເຮົາອາດຈະເສຍບໍ່ຮອດ 1 ຫຼຽນ. ນີ້ກໍແມ່ນລາຍໄດ້ຂອງໂບຣກເກີ. ສ່ວນອັນທີສອງ ດອກເບ້ຍຈາກບັນຊີມາຈິນ ດັ່ງທີ່ເວົ້າໃນຂ້າງຕົ້ນກໍຄື ມາຈິນແມ່ນການກູ້ເງິນຈາກໂບຣກເກີ, ເພາະສະນັ້ນ ການທີ່ເຮົາກູ້ເງິນຈາກໂບຣກເກີ ເຮົາກໍຈະໄດ້ເສຍດອກເບ້ຍໃຫ້ກັບໂບຣກເກີ. ສາມ ຄ່າບໍລິການອື່ນໆ ເຊັ່ນ ຄ່າທຳນຽມການຝາກຮຸ້ນ ຫຼື ຄ່າທີ່ປຶກສາໃນການລົງທຶນ. ສ່ວນຫຼາຍແລ້ວໂບຣກເກີຈະມີຝ່າຍບໍລິການເປັນທີ່ປຶກສາໃຫ້ກັບນັກລົງທຶນ. ຈະຄິດຄ່າບໍລິການຈາກການຈັດພອດ ຫຼື ໃຫ້ຄຳແນະນຳ ເຊັ່ນ ຄິດຄ່າທຳນຽມ 1 ຫາ 2 ເປີເຊັນຂອງມູນຄ່າພອດຕໍ່ປີ. ນີ້ກະແມ່ນລາຍໄດ້ຂອງໂບຣກເກີ. ນີ້ກະແມ່ນຄວາມໝາຍຂອງຄຳວ່າໂບຣກເກີ. ໃນທີ່ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມາອະທິບາຍຄຳວ່າໂບຣກເກີຂອງການລົງທຶນໃນຮຸ້ນ. ຖ້າຖາມວ່າມັນແຕກຕ່າງກັບການເທຣດບໍ່? ຄຳຕອບກະຄື ບໍ່ແຕກຕ່າງ, ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ຢາກສົມທຽບກັບການເທຣດ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເກັ່ງໃນການເທຣດ ແລະ ກະບໍ່ໄດ້ ສຶກສາໃນການເທຣດ ບໍ່ໄດ້ລົງທຶນໃນການເທຣດ ແລະ ກໍບໍ່ໄດ້ແນະນຳໃຫ້ທຸກຄົນໄປເທຣດ. ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າມາເວົ້າມື້ນີ້ ສ່ວນຫຼາຍແລ້ວມັນຈະອຽງໄປທາງໂບຣກເກີຂອງຮຸ້ນຫຼາຍກວ່າ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າຖະໜັດໃນການລົງທຶນໃນຮຸ້ນ. ຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າຂໍຈົບລົງພຽງສ່ຳນີ້. ຂໍຂອບໃຈ.